Juc cutish juc atoq chäcurinaq pumacunapa macheninman mantsacar ushashqa, queno nir: Tiyusitu, tiyusitu, canan car o ware carshi nina runtu ishquimonqa. Tseta wiyecurnash pumacunaqa mantsacäyänaq: ¿Imanotaq cashun? Tsenash atoqqa queno ninaq: Tiyusitu, rataquicuyë machecutallaman. Noqanam tsapecuyashqequi oqshacunawan, rumicunawan nina runtu mana rupayäshunequipaq. Allim canqa. Pumacunaqa änir ratacuriyänaq macheman. Atoqnash nenqanno machepa puncunta tsapaquicunaq alli buenu atsca oqshacunawan. Nïcurnash qayacunaq pumacunaman queno nishpa: Tiyusitu, qallarcamunnam nina runtu ishquimur. Tseno nïcur atoqqa oqshata sendicur eqir ewacunaq. Pumacunanash: Rasonpachi nina runtu, nishpa ratarëcayänaq. Tsepitanash qoyewan esqamrarna cacuyänaq. Mana awanteta puedirnash imanopachi safecuyänaq. Peru waquin caqqa wanuyänaqshi. Tsepita patsash pumacuna alläpa mantsecuyan ninata.